Basudara, semoga basudara dalam kondisi sehat semua e dan selalu dilindungi Tuhan. Hari ini beta dalam channel Frankie Ambon TV ada membuat vlog sadiki mengenai katong punya karya lagu yang akan dibuat di sini, Tendeng Studio XCB Microphone Syndrome Attack. Udah, channel-channel ini ya, XCB, tamang-tamang dong bisa cek sapakah beliau di balik XCB Microphone Syndrome Attack. Ada di YouTube, bisa tamang-tamang dong searching. Cek X, ketik saja XEX. We close it. 5, 4, 3, 2, 1. Close the door. Hormat. SD Mesdok, Medok kah? Bapa Dok. Bapa Ming, maaf, kotong ada sementara bermain di sudara laki-laki di sini dolo. Daripada kotong seng upload apa-apa to. Vlog-vlog sa. Tamang-tamang, vlog-vlog sa, vlog-vlog ya sambil nanti tamang-tamang tunggu lagu-lagu baru. Di kali, audio ku ludahi, uratmu muncul di dahi. Kau baru menulis, semua sudah kusudahi. Kalah dalam tar, kau hebat dalam tim sorak. Jago berkomentar, buka mulut sini ku berak, eyo fuck. Bangsa singa, kau kucing betina. Salah pake celana, salah masuk arena. Sudah jelas, kau anjing bertaring tapi di kandang. Bae duduk diam, biar enak kalau Beta Papa Dilan di sini. Beta hari ini ada datang barmaeng-barmaeng di studio kecil. Studio bertempat di Kota Ambon, di Wailete, di Desa Wailete, Pak Erzal e? Desa Wailete, ya. Wailete. Hative Besar. Hative Besar. Sudara dong, kanapa beta datang bermain-bermain di sini? Karna beta mau membuat satu podcast bicara karya. Bicara karya berarti kotong sudah pernah membuat karya satu lagu original, khususnya salah satu lagu original yang pernah beliau membuat bersama-sama dengan tim dari Frankie Ambon TV. Salah satunya adalah lagu Memilih Akhiri. Memilih Akhiri. Di situ tamang-tamang dong bisa cek akang punya bagian rapper yang langsung dieksekusi oleh Om Erzal Blae dan salah satu tamang juga, yaitu Wahid CSPR. Oke, Om Erzal, beta akan tanya-tanya sadiki mengenai... Boleh, boleh. Om Erzal punya situasi studio di sini ya, hari ini ya. Hari ini kebetulan Om Erzal sandiri saja kah di studio ni? Sandiri saja. Sandiri sa? Sunyi. Sehat-sehat jo Om Erzal e? Alhamdulillah masih sehat. Masih sehat. Om Erzal, dalam studio ini ni, mungkin tamang-tamang dong bisa berbagi dengan tamang-tamang, studio apakah di sini? Iya. Studio namanya studio apa yang... Jadi di sini akang pung nama Syndrome Microphone Attack, katong bisa produksi musik. Basudara dong su suka bicara itu, ose mengerti sindrom? Apa sindrom? Yang ada namanya saya kan pasti dong tau to, panyaki. Oke, jadi di sini katong musik, yang katong produksi musik, mixing, video klip juga bisa. Jadi di sini beta deng beta tamang satu yang produksi untuk musiknya, yaitu Mac Dog. SD Mac Dog. Mesto, itu nama channelnya. Hormat. SD Mesdok, Medok kah? Bapa Dok. Bapa Ming, maaf, kotong ada sementara bermain di saudara laki-laki di sini dolo. Daripada kotong seng upload apa-apa to. Vlog-vlog sa. Teman-teman, vlog-vlog sa, vlog-vlog ya sambil nanti teman-teman tunggu lagu-lagu baru. Oke, Om Erzal mungkin ada lagi yang... Jadi itu aja. Itu aja. Terima kasih Om Erzal e. Samua keluarga dalam keadaan sehat samuanya? Aman. Aman e. Amin. Dalam masa-masa PPKM, di Kota Ambon ini sementara ada PPKM. Jadi kotong seng bisa bajalang dalam kerumunan bagitu to. Betul. Oke, Om Erzal. Stay di rumah, bikin karya dari rumah, ngerokok di rumah. Top. Itu sa. Itu sa. Yang kerja, kerja, yang seng, tidor. Tidor saja, ya. Tapi tidor jang tidor-tidor terus. Tidor biking Apa ke? apa ke, ya. Oke, Om Erzal e, ini beta akan mo tanya-tanya sadiki mengenai karya cipta lagu, Om. Karna beta lihat bukan hanya di beta pung channel yang Memilih Akhiri yang Om bisa rapper saja, tapi Om Erzal ini kan mempunyai channel YouTube sendiri juga to? Iya. Akang punya channelnya namanya Erzal Blae. Erzal Blae. Kan pasti ada, Om Blae pernah kacil-kacil dengar sapa bagitu yang, ih, kayaknya keren. Kira-kira manjadi contoh sosok sapa bagitu yang bisa Om Blae bisa bagikan ke teman-teman. Jadi, pastinya tuh kan ada, ada di luar, ada di dalam nih. Ada di luar. Coba yang di luar sa, karna di dalam ini kadang jang katong singgung-singgung lai. Kalau di luar. Kalau di luar tuh suka Wu-Tang mereka. Wih, Wu-Tang. Wu-Tang Clan. Oh, nanti beta bisa cek lai. Beta jua kurang bagitu hobi dengan lagu rap sih, tapi karena lagu rap ini kalo katong dengar akang bae-bae, ada rap-rap tertentu... Enak. yang enak, iya, ada rap-rap tertentu yang kasar, ada rap tertentu yang ada speed. Masing-masing dengan dia pung genrenya to. Iya, masing-masing. Tapi beta lebih cenderung ke rapper yang slow-slow sa. Cinta-cinta, ya? Cinta-cinta sa. Iya. Jadi bagitu, basudara, katong akan merilis salah satu lagu yang katong juga belum tau ini mau kasi judul apa. Mungkin nanti tunggu. Pokoknya cinta, ya? Cinta. Pokoknya cinta. Temanya cinta. Cinta yang nanti akan dieksekusi oleh katong dua. Semoga basudara dong bisa, apa ya bilangnya, bisa menerima katong punya hasil karya dan menghargai. Tapi jang basudara dong cuma nonton skali dua kali lah, kalo bisa basudara dong share, subscribe, subscribe katong punya channel supaya semakin berkembang katong punya ade-ade dong di Ambon. Toki sa, toki sa. Om Erzal bisa kasi dengar akang pung musik sadiki yang mangkali tamang-tamang dong bisa nanti... Bagian chorus aja. Iyo, chorus sa. Nah, ini lagu ini yang nanti beta Papa Dilan yang akan eksekusi akang punya, woi, dia pung bass. Wuh, itu kalo drone ambe dari udara to, kas bajalang palang-palang sa. Anjay. Di Siwang Paradise sa. Akang pung ini beta su langsung bisa feeling, oh, ini dia pung arah video lari ka Siwang Paradise. Angkat tangan to, lagu-lagu slow, slow, slow saja. Oke, Om Blae, thank you banyak untuk musiknya. Terima kasih, basudara dong, sudah mau menonton katong pung vlog ini. Semoga basudara dong diberikan kesehatan yang baik e dan selalu dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Tabea, Tuhan berkati. Iya. Dalam bayang membuat sasu jatuh di luka yang dalam. Dan nona kikis rasa sampe low, sampe sa bawa luka ini dalam flow. Walau berulang-ulang kali sa telepon, semua penjelasan terakan lagi kau respon. Dan sa selalu bertahan walau semua beresiko. Bertahan dalam ego yang tak bisa engkau nego. Kau kasih alasan macam itu, ka alamat tanam cinta, habis tanam luka, ukir cerita, lama derita, terakhir lagi ada kata kita dan kisah-kisah manis hanya pahit yang tersisa. Bila harus lupakan kau nona, jujur sayang sa tra bisa.